अरे लेणमेन, काकी रात के बटे बैठो जाएगी सबकी काटा बले। नौकरी लागी जदी अणीस की ट्रेनिंग बीती गई है। ये थोड़ी थोड़ी देर में लेण काटनी, नामे हवा साली की लेण काट दो, है पत्तो हालियो की लेण काट दो, एक सांटो के पड़ी की लेण काट दो, भले सरकली मूतरी वे ऊपर थी। मान की थोड़ो पसीनो उकागन लेण काट देगा, थोड़ो पसीनो उकागन लेण काट देगा। पकड़ा दी रीले रे, कोई को उल्टो एकदम मलियो, डुंडो पसे देगा, ऊपर एमसीबी लगे देगा। जण दन लेणमेन वणी गयो नी, सबती पहला थारा घर की लाइट काटूंगा। खाली थारा घर की, आका गाम की नी कटेगा। यार मेरे सब की लाइट आका, खाली थारा घर की कटेगा। जदी मालूम पड़ेगा कशी बीते, अशी भारी गर्मी में लेण काटो तो। मारो जीव जाइन रह्यो है, पसीना का रेला सड्डी की सीमा पार करीन ठेठ सप्पल तक आई गया। अरे मैं नी उजे थाने, हैं? देखा, ठंड में काट दो एक लाइटा, ठंड में भले दो ही मत, 24 घंटा मत दो लाइट, कई बात कोनी, हैं? पण गर्मी में तो दो। मन पड़े जदी लाइट काट रिया, फिक्स है थाको टेम किया, गर्मी में एक ने एक टेम तो लेण काटनी से काटनी। दन में शारदान कटी जी यार, हैं? लेणमेन नाम कणे राखी दो थारो, हैं? काटमेन नाम राखणो तो।